او درو ہم پیکنک۔ نثار جان۔ مات دریا مات۔ وار نثار۔ سندیم بلو گائیں۔ اندازیا گوں درو درا بات۔ مرچی وجہ پیکنکیں، آبی مرگی یا کدا ہنسگی۔ پری۔ او ادا نثار جان شریں وڑیا لوہیگا پر کنگا انت، اور میں جاگہ ہم یقین بار بار میں پیش دارنی۔ مرچی میں خاصیں گلکار انت نور خان دیوانگی، واجہ سیٹھ محمد ہوں ہمدا موجود انت، واجہ نذیر سیٹھ اور مجاہد بلوچ، بختیار چکیچا۔ ہمشی دستاں شودگائیں۔ نثار جان۔ بیائے دا گومبی۔ نثار جان، بیائے دا گومبی۔ دستاں شودگائیں۔ ہاں، دستاں۔ ہاں، زانو تو بلا چار بھی۔ سلو جاری کنش۔ اے نثار وجہ میں دستاں تلی سرا شودگی، یار ٹی وجکاری۔ او تلی، ہمیں تلی ہم تو شودی، پتہ ہمشی سرا دستاں شودے، آپ کم نہیں۔ بھائی، واڑ نثار تی بریانی ہو جا۔ واڑ نثار تی بریانی، ارے مات بریانی، مرچی مات بریانی رنگا نہیں۔ مرچی تو زانتے کہ عربک کوک کی اڈ کتا بھائی۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ ولی جمیل کی سائیڈ بھی بوا ہے۔ آؤ، ہاں۔ اڑے ہما تئی بریانی۔ مرچی مات بریانی آلو ماں۔ شما چو سیر و نکن۔ آہا، اوپ کن بوار، اوپ کن بوار۔ شما چو سیر نکن۔ زبردست۔ دیم بلو گائیں۔ او دوستانی، امید بس کہ بلا چاہ گائیں۔ آیا شن دوی گات کو شدی ما بو گیا۔ یہ بو پہ جا شمے بریانی۔ نی ہمے طریقہ۔ آتی بیار ریوڑیں۔ ہمشی وجہ رؤف جان وتی بریانی در کتا۔ جی ہو۔ او زبردست بریانی، وشیں اندازیا گوں پارٹی درو نشتا، وش وشا بریانی ورگا۔ حکیم جانی او یونس جانی، سلام۔